Oi, banua da'a, Bu. Tak coba, Boi, udah, Boi. Bang. Tak coba, Boi, udah. Bye-bye, Boi, Abang. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, ya. Kan bagi bonus, ya. Oh, balik, no. Hei, mina si Boni lah, Pak. Ah, benar, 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 bye-bye. One, two, three, four. Hey, let's go now. Hai, mau lihat. Bali, hai, mama ini tak tahan. Tak tahu ini, Kak Boy. So, gimana, Pak? Ya, enggak. Jadi börö si mane da'a ba, Bang. Börö ki ba Medan da'a ba, Bang. Lö oya manö ki, ci lö percaya ita ba, Bang. Börö he suku da'a. No pernah kejadian ba khöda hewa moroi khöda apa, tupa no daro mo kobonyo abu. Ogoboji saida, Abang. Ai tenagi fanöröku saida, Bang. Bahkan lö apa-apania, Bang, asli da'a do Mandraga. Hawisa lö na do faki da'a do ada cuma daro gare ya so ia. Bahawi saya ini cara. Karena lö aku atau jadi ya wa. Oya ko habo ine kiye. He. No, no. Itu jawab kan sebenarnya udah no. Selesai ke, no, no, no. Telepon. Mau kena, mau kena. Hata cibayamö, mau telepon cibayamö. Hata töi cibayamö, mana cibayamö? Cibaya, aku pamit dari. Halo, baya. Ada kata wa, baya. Ya, ba Lapangan Merdeka. Lau, baya, lau, baya, lau, lau. Balu, da tabalu cibaya. Hata cibayamö? Kenal apa möi dane cibayagu. Ayo, supaya mau, baya. Tuti bayagu balu sabata. Tadi bayamö. Itu sumur tadi bayagu. Balu sabata. Hata ia da'a bayamö? Ya, cibayagu. Da'a bayamö. Ada masalah. Si mane da'a ba, baya. Ya, ya, jo, jo. Oh, ini dia, Mas. He, baya, ya'aga ine muri ba Nias, baya. Belum ada terus, baya, ya. Ada masalah. No bena mö wa khönamö, na sa möi ba ci bongi. Ya'o sekedar manörö ba ciwalu saida khönamö. Tenang, tenang, tenang. Nah. Ya'ugö, baya. Nah, si mane da'a, baya, Kak Boy da'a. Ta'ohe secara kekeluargaan, börö me no si mane kejadiannya, baya. Ena'ö ta'ohe ba wa'asökhi, ena'ö lö larongo banua da'ö, ena'ö awa'ö da'ohe. Ya, betul. Jadi, hawaisa da'ö? Hawaisa menurut ya'ugö, wa, baya? Menurut ya'ugö, na si mane masalah da'ö. Apa da'ö? Ha? Terus, terus, hawaisa mena? Ah, aku sudah selesai, ya. Jadi, kau ni ke abang dah, tuh. Kau ni. Eh, Bang. Aku semua aku satu. So abang luar suku au. Eh, Bang. Eh, Bang. Eh, Bang. Buyu. Buyu. Eh, Buyu. Ini Buyu, ini Buyu. Buyu, anu, dua mana itu? Oke. Are, maci dawi sa. Boi ni kayak bakat. Ah, jangan, mesti bayar dah, mesti bayar dah, Boi ni mau ribatelo. Ah, Boi ini masalah. Ah, so mane iwa itu. Ah. Betul ya, bau. Ah. Aku nama nama itu. Jadi, rela-rela, ya, terus. Bayu ada, ha, ke datang ke kami nanti. Masa, ya, bagi bukti, Bapak masih Abang, nggak? Iman dulu, soal kuliah lebih berdagang. Ah, jadi ada dulu. Sumpah, ada dulu, ya, sumpah. Oh, darah tinggi dong. Boleh, saya, Pak. Boleh, boleh. Ah, jadi aila ita, baya. Semua baik-baik, baya. Tamane wa ine salah paham. Ah, ya. Jadi, sebenarnya memang maksud, baya. Dewa dengan apa sebab itu. Ah. Memo si mane re börö mufi ambö akho ma'e sama mai kini khöda ma'e börö me lakelili manö. Ah, jadi ena'ö sofu bine khömö hadia omasi ndra'ugö kenia. Ya'ugö? Omasi. Ah, si mane da'a, ena'ö percaya aku ndra'aga, baya, ndra'aga lakelili kenia. Ah. Hadia si tola ma'ohe khöu. Ya'ugö HP-mö, HP, HP. Böi, ha si tola la'ulina. So khö na cikilo no, baya, safufuo. Hadia sikilo? Kilometer. Makanya apa? Ngamba so khö na cikilo, lö mangiraka ba nomo langsung, baya. Ah, si mane da'a ba, baya. Ba wa si ba cikilo ba nomo, be'e ta, Buyu. Ya, Buyu, baik Buyu. Be'e ma KTP-mö, Boy. Si mane, oda. Dengan ada jaga fönami. Ya'o jaga fönami. Ke fönami. Ya, istilahnya, wa ke fönami, masalah. Ah, tak selesai gimana secara keseluruhan. Ah, malah ya. Baya, hawaisa lala nitu, baca mane da'ö ya. Ija, dania tatörö nomo si'au. Tamane ya, tefasala. Hah? Lah, ole. Mena mö lamane, ma'omasi ira khöna börö. Bantu buku ya, da'a. Buku. Hawaisa da'ö dua ada buku? Ba masyarakat. Baya. Ah, me si mane mama hede cibayada. Dapat tiba naik ke nomo. Nah, saya sebenarnya telah ya, nih, sebenarnya, awal, mana dua, dua dania. Ah, ba da'a si mane da'a börö da'a, da'a sakali tö sa'ae. Sebai sa'ae ba ci dua. Mana, ha. Kali na ba dua, ba da'a tö niha göi khöna, ba lö niha ya ba da'a, harus manö khömi. Ah, jadi, me fao ma omasi mi na wömi. Möi si baya da ma'e, tatörö nomo miau. Khöna kilo no pa bisa tahan. Ah, so khöu bici kilo sanau-nau? So khöma bici kilo sanau-nau. Hadia tö be'e fanai. Tali kusuma. Ya, makan bici kilo. So khöu bici kilo sata. Hanau lö ia mai ke tali kusuma. Wah, makanya hawaisa iki. Oh, selesai lah. Oh, selesai mai baha. Hana kali lö yo mai ke. Lö bersyukur aja ya kilo sata do iwa. Ah, si mane da'ö, ya. Rezeki guna ini me babi na dia ke moto ini. Ya, baik. Berarti dia harga yang sadanya. Lalu mane da'ö ya? Atau kita kembali ke mau mana ada? Ya. So, oi, ora mai. Ya, kira motor, Bang. Ah, baik satu, apa, apa, so, ya, udah, na tola, tola, tola. Tola, tola, tola. Ah, kebetulan mana? Doi kosong gae keretagu. Hadia si kosong? Gae kereta balik, di jana apa bisa? Berarti si kosong da'a artinia ba bahasa khömi? So, arai lengkap. Arai lengkap. Oh, berapa böbak, oh, si kosong udah lö akhir. Ah, lengkap sudah ya. Di sini. Oh, jadi mane da'a, Bang, tola fao khö Kak Boy dania? Oh, mana re, fao khö kenia. Baru minta lebih suara. Minta lebih suara. Jadi, malu minta dari depan, Om. Oke. Lawe, mau cuma ada farotang, lah, bicara. Mami tahu kau, Bo, istilahnia. Bicara, Bo. Baik, baik, anaknya tegas nih. Santai lah, santai. Lö kemai he, Bang. Oke, oke, oke. Abang ha ini tuh. Kau farotang baru. Eh, ono pini mai itu balik. Sabar, Bang, ya. Oke, sabar. Oke, Bang, ya. Oke. Eh, Bang, ya. Ya, aku mau ke dan besok. Nah, ya'ugö ke ilmu ni kan ono ke jomo ine.